Assalamu alaikum. Óitoba tuñí yó kissú ei problem or máze tákit faro, ze problem ín tuáñr honíkkoré share gorí no faro. Hé problem óilde zeéñttin ki tuáñr uggúa best friend loiyaré tuñí hoijja óibo, matamati óibo, honó ekkán loiyaré zamila óiyaré tuñí ekkán súñço mikká ekkán problem ot aiyó. Kintu tuáñr best friend e tuáñr best friend loi hoijja diyó, yían ki maincóre share gorí faribá né? Maincóre share goillé óitoba tuáñttu yían lojjito foribó, óitoba tuáñr bondúre súñço bana foribó. Tuñí tuáñr fúañijjaré yó zudi súñço banaito no sailé, óitoba tuáñttu zudi lojjito óito mone hoilé, tokón añáráttu ki gorá ucit? Añára tokón ki gorímum? Añí zetuku buzí, óitoba uggúa tuáñr best friend loiyaré honó ekkán matamati óiye, yían tar maincóre buzailé de maincé tuáñr añáttú zerimma accíl hérimma gorí no faribó. Maincé yían no saá honó. Te tuáñttu ei muhúrtor máze ki gorá foribó yían ze, yátoba tuáñr fúañijjar húsuri, yátoba tuáñr húsuri. Tuñí ze sóiyi de hénna no sábut fan, tuáñr fúañijjá yó ze foolot no foré fan. Yían keéngorí solution bair gorá za? Aziya topic ínor uore hotá hoiyúm. Ar tuñí zudi notun ódde tákile añár channel ore oboicco subscribe goríba, zudi Facebook ot sódde tákile oboicco añár Facebook page ore uggúa like diba ar follow goitté no foráiba. Zeéñttin ki fúañijja fúañijja loi hoijja diyé añára, óitoba honó ekkánor máze zamila óiyaré fúañijja fúañijja loi síra ói zaibólla, héndilla muhúrtor máze aizagói, héñtte añáráttu ki gorá ucit? Héñtte añáráttu ki gorón saá? Zudi tuñí hérimma fúañijja loiyaré zudi matamati, óitoba honó ekkán zamila loiyaré zudi no banaito tákile, tuáñttu fúañijja fua híba loiyaré hoddin mani dure táka ucit. Mani tuáñttu oboicco dure táa foribó hoddin. Zano tuñí sóiyi de yíano buzít fare fan tuáñr fúañijjáye, óitoba tuáñr fúañijjáye zudi búl goijjé tákile, hétiyó de garát ekkán solution bair gorá foribó. Tuáñr best friend loi zudi hérimma zamila óiye de tákile, ar best friend no óiye de tákile, tohón añára tuáñr monzokká ki goríba? Yían tuñí buzó. Zudi tuáñr best friend loi óiye de tákile, oboicco tuáñttu ze best friend yó tuk no há fan, óitoba híba foolot no foré, óitoba húsuri ódde tákile yó, ar tuñí yó ze sóiyi de hénna sábut fan, tuñí zudi behúsuri ódde tákile, hérimma ekkán tuáñttu solution oboicco bair gorá foribó. Assalamu alaikum.